হাবিরে নমস্কার জানারি। মি সঙ্গীতা সিংহ, নগাঁও গার্লস কলেজে সংস্কৃতর অধ্যাপিকা আগো। নগাঁও গার্লস কলেজে 1998 মার্চেত্ত জয়েন করেসু। So it's now above 22 years. মি নিঙলগাঁও, শিলচরর নিঙলগাঁও। মোর বাবা গুরুচরণ কলেজর সংস্কৃতর প্রধান অধ্যাপক আছিল। বর্তমানে শিলচর কলেজর পরিচালনা সমিতির সভাপতিগ। মোর ইমা প্রতাপগড় লয়ার উনামর হরেন্দ্র সিংহর হাবির খুলি জিলক। শিলচরে গুরুচরণ কলেজে গ্র্যাজুয়েশন করিয়া মাস্টার্স গুয়াহাটি ইউনিভার্সিটি, তার পিছতে চাকরি। আর চাকরির প্রায় 10-12 বছর পিছতে পিএইচডি করলু। তো মোর গবেষণার মূল বিষয় বৈদিক ধ্বনি বিজ্ঞান আর ব্যাকরণ। বৈদিক ধ্বনি বিজ্ঞান আর ব্যাকরণর গজে যেতা লেরিক থার, উতারে প্রাতিশাখ্য সাহিত্য মাত্তারা। প্রাতিশাখ্য সাহিত্যর গজেই মি গবেষণা করলু। তার পিছেদে বিভিন্ন লেখালেখি যেতা করুরি, উতা মূলত ভাষা আর ব্যাকরণ। যদিও সংস্কৃতর ছাত্রীগ মি, ধর্ম বিষয়ল অমাতিক আলোচনা না করুরি। ধর্ম মোরকা, হয়তো সংস্কৃতর ছাত্রীগ অয়া বারোই হয়তো ধর্ম অমাতিক আলোচনা না করুরি, কারণ ইলতাই আমি সব সময় ধর্ম বুলতে আমি ধর্মর সংজ্ঞাহান দিয়ার, ধারণাত ধর্ম উচ্যতে। তো ধারণ করানি শব্দগর অর্থহান ইলতাই পরিপালন, ধারণ, মোটামুটি যেহান আমি দরিয়া থইয়ার, ওহানেই আমার ধর্ম। সো, বহুত জাগাত সত্যরে ধর্ম বুলেছি, মহাভারত আদি গ্রন্থত বিভিন্ন জাগাত। মি হাদি হাদিত লেরিক চানা লাগতই, কারণ প্রস্তুতি অমাতিক নেই। প্রস্তুতি নেই, আর কথাহান ইলতাই একত দিন সময় পেইলু যদিও লেরিক পাকরে নোয়ারলু। কিয়া জানি লেরিকে মনহানেই বহা নোয়ারলু। হানতে ধর্ম বুলতে আমি, মহাভারতর বিশেষ জাগা আহানাত মাতেসিতা, যৎ সত্যং স ধর্ম, যেহান সত্য উহানেই ধর্ম, যো ধর্ম স প্রকাশ, যেহান ধর্ম উহানেই প্রকাশ, যঃ প্রকাশ তৎ সুখম। আর যেপি প্রকাশ থার, আলো থার, উপিতেই সুখ। সো, ধর্ম আমি এমন জিনিস আহান বুলিয়া হারপিয়ার, যেহান আমি ধারণ করিয়ার, আর ধারণ উহান যদি আমি সত্য ধারণ করিয়ার, সত্য উহানেই ধর্ম, উহানেই প্রকাশাত্মিকা গুণর পদগ, আর আর প্রকাশ সত্য যেপি থার, সত্যই প্রকাশ, সত্যই সুখ। আর উহানেই আমার ধর্ম বুলিয়া মি হারপাছু। হানতে উতাত্ত জিঙে যেতা শ্রীমদ্ভগবদ্গীতাত আছে, ঔ কথাও তা মি হাদি হাদিত মাত্তৌ। পইলা আমি গীতার কথা মাততে পইলাই মহাভারতর কথা মাতানি লাগতই। কারণ গীতা মহাভারতর অংশহান। মহাভারতর 18হান পর্বত, যেহানরে আমি জয় শাস্ত্র বুলিয়াও মাতিয়ার। 18হান পর্বর ভীষ্ম পর্বর অন্তর্গত অইলতাই শ্রীমদ্ভগবদ্গীতা। হানতে মহাভারতে যে জাগাত গীতা আছে বুলতারা, ও জাগা উহান কুরুক্ষেত্র যুদ্ধ ঠিক অকরানির আগে আগে বুলতারা। কিন্তু আমি যদি বাস্তবিক দৃষ্টিত চেয়ার, কুরুক্ষেত্র যুদ্ধ হাবিহান পয়লাকা প্রথম অধ্যায়র শঙ্খনাদর কথাও আমি হারপেইলাং। তার পিছেতে শঙ্খনাদ আদি অনার পিছে 700হান শ্লোক উপেই উচ্চারণ করানি, বিশ্বরূপ দর্শন আদি উপেই দর্শন করুয়ানি, উহান কতিহান সম্ভব, হাদিত সন্দেহর অবকাশ আহে। হান্তে মহাভারতর ভীষ্ম পর্বত অক নাগ যেগৈও বা শ্রীকৃষ্ণর বাণী বুলিয়া বা হয়তো কোনো আগৈ পিছেদে সংকলন করিয়া গীতারে উপেই সমুয়া দেসি, উহানও অইতে পারে। যেতা অক, গীতা এসাদে গ্রন্থ আহান যেহানর প্রাসঙ্গিকতা আজিও আছে। আজিও গীতা পাকরলে আমি জীবনর অনেক অর্থ হারপেয়ার। হান্তে গীতারে মি মূলত জীবন দর্শন আহান, জীবনর পথ প্রদর্শক লেরিক আহান বুলিয়াই দরিয়া নেসুগা। গীতার অধ্যয়নলো শক্তি পেয়ার, আর গীতার অধ্যয়নলো গিয়া মুক্তির কথা অনেক জাগাতেই মাতেছে, স্বয়ং গীতাতেই মাতেছে। হান্তে উহানাত তৌজিঙে গীতা যে সিদ্ধির পথ আর জীবনর পথ দেখা করা লেরিক আহান, উহান আমি হারপেয়ারতা। গীতা যদি আমি লমইলগা শ্লোকহান পাকরিয়ার, গীতার লমইলগা শ্লোকহানাত সঞ্জয়ে মাতেছেতা, "যত্র যোগেশ্বরঃ কৃষ্ণো যত্র পার্থো ধনুর্ধরঃ, তত্র শ্রীর্বিজয়ো ভূতির্ধ্রুবা নীতির্মতির্মম।" সো গীতা আমি যেপেই শ্রীকৃষ্ণ আর যেপেই অর্জুন বুলেছি, যেপেই শ্রীকৃষ্ণ আর অর্জুনর কথোপকথন যেপেই মাতেছি, উহানেই গীতাহান। আর গীতার জ্ঞান যেপেই আছে, উপেই কি কি জিনিস আছে বুললে শ্রী, শ্রী বুললে আমি সংস্কৃতে শ্রী শব্দর শাব্দিক অর্থ হারপেয়ারতা। শ্রী মানে সৌন্দর্য, শ্রী মানে প্রতিপত্তি, ঐশ্বর্য, সম্পদ। তো যেপেই গীতা আছে, গীতার জ্ঞান আছে, গীতার দর্শন আছে, উপেই গীতা হৃদয় শ্রী, উপেই সৌন্দর্য আছে। হাবিপেই পৃথিবীর হাবি সুন্দরতা উপেই, উপেই প্রতিপত্তি। আমি শ্রী পেইলাং, শ্রী বিজয়, আর জীবন যুদ্ধে জয়ী অনা মনেইতারা সংগ্রামী আগরকা বিজয় উপেই আছে। শ্রী বিজয় ভূতি, বিভিন্ন বিভূতি, ঐশ্বর্য গুণ। প্রয়োজনে মানু আগই বিভিন্ন রূপ লনা পারানির মতো শক্তি। যেবাকা প্রয়োজন অইতই মি মহান, নিজরে ডাঙর বিভূতিলো প্রদর্শন করতৌ। যেবাকা প্রয়োজন অইতই মি তৃণাদপি অধম, যেতা বৈষ্ণবে মাত্তারা, উসাদে অ পারানি। মি হালকাত্ত হালকা অ পারানি, বরিত্ত বরি অ পারানি, উসাদে যে বিভূতি, উতা গীতার জ্ঞানে আছে। শ্রী বিজয় ভূতি ধ্রুবা নীতি। ধ্রুবা নীতি মানে স্থির সিদ্ধান্ত। গীতা পাকরলে মানুতা এমাটিক অটল সিদ্ধান্ত আকহানর অধিকারী অইতারা, যে উহানাত্ত কোনোদিন চ্যুত নাইতারা। গীতার আরাকউ জাগা আহানাত উসানে মাতেছে যে মানু অচ্যুত অইতারা। যে গীতার জ্ঞানে মানু আগরে ভিতরেত্ত এমাটিক শক্তিশালী করিয়া তুলের, উগ তলে না পড়তারা। সো, ধ্রুবা নীতি, স্থির সিদ্ধান্ত জ্ঞান পেইতারা। হান্তে গীতায় এতা হাবি দের কারণে মি গীতারে মাতানি মনাউরি গীতা পথ প্রদর্শক আগ। আর হয়তো উহানরকাই, যেবাকাই মি বিপদে পড়েছু, উবাকাই গীতাহান আতহানাত লউরি, শ্লোক আহান দুহান পাকরুরি। আর পাকরলে গীতার অনেক সময় অর্থহান না পেইলেও শ্লোকহানাত শক্তি আকহান থার। আর হয়তো পরমেশ্বরর বাণী কারণে, তো গীতার শ্লোকর অর্থহান না পেয়াও যদি আমি কেবলমাত্র শ্লোক উচ্চারণ করিয়ার বা শ্লোক পাঠ করিয়ার, উতা অইলেও শক্তি আকহান পেয়ার বুলিয়া খালকরুরি। আর লগে বারো গীতার যদি ফলর এতা হাবি ফল থার, তো গীতা নিশ্চয় ডাঙর শক্তিধর লেরিক আহান। হান্তে গীতার এতা কথা মাতলু হাই, এবাকা গীতার সম্পর্কে আরাকখানি পরিচয় আহান মি দিং। গীতা আমি মাতলাং যে 18হান, সরি, মহাভারতর 18হান পর্বর ভীষ্ম পর্বর অন্তর্গত গীতা। আর মহাভারত, সম্পূর্ণ মহাভারতে 18 সংখ্যাগ খুব ইম্পর্টেন্ট। আর আমি যেবাকা কার্তিকর পালিত লেরিক হুনিয়ার, উপেই শ্লোক আহান উচ্চারণ করতারা, জেনারেলি মি হুনেছু, "নারায়ণং নমস্কৃত্য নরং চৈব নরোত্তমম্, দেবীং সরস্বতীং চৈব ততো জয়মুদীরয়েৎ।" ততো জয়মুদীরয়েৎ। এটা হাবিরে বন্দনা করলু। নারায়ণং নমস্কৃত্য, মোটামুটি দেবদেবতার স্তুতির কথা মাতলো। স্তুতি করানির পিছেদে, দেবী সরস্বতীরও বন্দনা করানির পিছেদে, তার পিছেদে ততো জয়মুদীরয়েৎ, মি জয়র শাস্ত্র মাতানি যারইগা। তো জয়শাস্ত্র বুলতে মি এপি জাস্ট সংস্কৃত নাই, সংস্কৃত ওটা আমার তা কিতা অর হাব্বিতার লগে সম্পর্ক। আর প্রাচীন ভারতবর্ষর জ্ঞানর প্রকাশর একমাত্র ভাষাহান যেহেতু সংস্কৃত আছিল, আমি ইন্ডিয়ান এস্ট্রোনোমি মাতিক, মেথেমেটিক্স মাতিক, এস্ট্রোফিজিক্স মাতিক, হাব্বিতা সংস্কৃতেই লিখলা। তো অঙ্কর সিদ্ধান্ত খানি আছিল আমার তা প্রাচীন ভারতীয় গণিতে। গণিতর সিদ্ধান্ত তাত কিতা অর, আমি আহান মাতলাংতা আমি অঙ্কানাং বামাগতি, তার পিছেদে আরাকাহান মাতলাংতা আমি যে অঙ্ক এটার অনেক সময় আমি কিতা করিয়া কোনো শব্দ আগল কোনো সংখ্যা আগর বিকল্প হিসাবে আমি ব্যবহার করলাম। আর অনেক সময় বর্ণ, আমার বর্ণমালাত যেটা বর্ণ আছে, উতারেও রিপ্লেস করা এনেকে আমি কিতা করিয়ার, অঙ্ক ব্যবহার করিয়ার। তো 18 সংখ্যাহান মহাভারতে হাবিপেই, কারণ আমি যে মহাভারতের 18হান পর্ব, 18 দিন যুদ্ধ, 18 অক্ষৌহিণী সৈন্য যুদ্ধ, শ্রীমদ্ ভগবত গীতা যেহান আছে, আমি মহাভারতর প্রাণর দেখি পেয়ার। শ্রীমদ্ ভগবত গীতাত 18হান অধ্যায়, উসাদে আস্তা মহাভারতহান আমি চেইলে কিতা করে 18 সংখ্যা আগো খুব নিয়ম করে পেয়ার। তো এ 18 সংখ্যাহান আমি পেয়ারতা কিসাদে বুললে, 18 সংখ্যাহানাত তো আমি জয়শাস্ত্র শব্দগো, যে জয় বুলে মহাভারতরে মাতিয়ার জয়শাস্ত্র, জয়শাস্ত্র শব্দগো পেয়ার। যেমন আমি মাতলাং যে পইলা বর্ণল আমি সংখ্যা পেয়ার বুললো। তো বর্ণল সংখ্যা পেয়ার উহান আমি যদি বর্গীয় বর্ণতা চিয়ার ক, খ, গ, ঘ, ঙ, চ, ছ, জ। সো স্বরবর্ণর যদি আমি সংখ্যা বাদ দিয়ার, তো বাদ দিয়া ক, খ, গ, ঘ, ঙ পাঁচগো পেইলু, চ, ছ, জ। বর্গীয় জত মি গিয়া 8 সংখ্যাগো পেইলু। 8 সংখ্যাগো লিখিয়া থইলু বর্গীয় জরকা। তার পিছেদে 8 সংখ্যা উগল মি বর্গীয় জ করলু। তার পিছেদে থাইলতা আমারতা অন্তস্থ য়। অন্তস্থ য় উগ মি যেবাগা বারো অন্তস্থ বর্ণ লইতো, অন্তস্থ য়, র, ল, ব, যেবাগা অন্তস্থ বর্ণ লইতো, অন্তস্থ বর্ণ লইতে অন্তস্থ য় বর্ণগো পল্লা আহের কারণে উগর 1। সো 8 আর 1, 1 উগো মি বাঙ্গেদে বহিতো, কারণ আনুলতাই আমার ভারতীয় গণিতে সূত্র আন আছে, অঙ্কানাং বামাগতি। অঙ্ক মি বাঙ্গেদে লিখুরি। সো এই বাঙ্গেদে বাতেদে ও গণিতর সূত্র আর এই যে সংখ্যা লিখানির বিশেষ সূত্র উতাল মি জয়শাস্ত্রগ 18 সংখ্যার প্রতিনিধি হিসাবে পাউরি। আর ওখানে মহাভারত তাই জয়শাস্ত্র। আর হয়তো আমি গীতারেও মাতে পারতাঙাই জয়শাস্ত্র, কারণ গীতাতেও আমি 18আন অধ্যায় পেয়ার। যেতা অক, সো মহাভারত পাঠ করলে আমারতা জয় মোটামুটি সুনিশ্চিত অর। ওহানে মহাভারত জয়শাস্ত্র, 18 সংখ্যার কা মহাভারত জয়শাস্ত্র, আর গীতাতেও আমি পেয়ার 18হান অধ্যায়। গীতার আরাক নাঙ আহান ইলতাই সপ্তশতী, কারণ গীতাত 700, 700হান শ্লোক আমি টোটাল পেয়ার। এর পিছেদে গীতার, বিশেষ করে গীতার হাবিত্ত যেহান গুরুত্বপূর্ণ কথা আন বুলিয়া মাতানি চিত্তগা, মাতানি মনাউরি। ওহান ইলতাই এমন শাস্ত্র আহান হয়তো জীবনর আমি ডাঙর দর্শন আহান পেয়ার, যে জীবন এহান যদি সম্পূর্ণ ব্যক্তিকেন্দ্রিক অর, জীবন আহান সার্থক হইয়া উনানি। আমি অর্জুন যেগ, গীতার মূল যেগ গ্রহীতা। শ্রীকৃষ্ণই গীতার জ্ঞান দিল, মূল গ্রহণকারী অর্জুন। অর্জুনে যেবাকা পেয়া ব্যক্তি ওইয়া আছিল, শ্রীকৃষ্ণরে তার সখা সারথি বুলিয়া খালকরেছিল, ব্যক্তি প্রধান ওইয়া আছিল, উবাকা পেয়া গীতার জ্ঞান নাপাছিল বা জীবন চলিয়া নেনার মতো যে উপযুক্ত জ্ঞান নাপাছিল। উহানর আমি হুকাং প্রমাণ আহান গীতাত পেয়ার। গীতাত আমি হারপাসি যে প্রথম অধ্যায় উহান হইলতাই অর্জুন বিষাদ যোগ। বিষাদগ্রস্ত অর্জুন, আত্মীয় স্বজন, এটা হাবির বানাত মোহগ্রস্ত অর্জুন। ঔ মোহগ্রস্ত অর্জুন, মোহগ্রস্ত অর্জুনে কিতা করল? আহিল, যুদ্ধক্ষেত্রত হমিল, শ্রীকৃষ্ণ তার সারথিগ। শ্রীকৃষ্ণ সারথিগরে তা পয়লাকার কথাহানেই মাতল যেহান, ঔহান ইলতাই, সেনয়োরুভয়োর্মধ্যে রথং স্থাপয় মে অচ্যুত। উপেইত অচ্যুত বুলের, তা হারপাসে শ্রীকৃষ্ণ চ্যুত নার। শ্রীকৃষ্ণ, কারণ আমি হারপাসি ভগবান চ্যুত ইয়াও নানে। আমার ডক্টর মানস সিংহ মোর দাদা, মানস সিংহ, মানসদা ফিলসফি, সংস্কৃত ফিলসফিত এম.এ.গো। আনতে সংস্কৃত ফিলসফিত এম.এ., বিভিন্ন দর্শনর জ্ঞান মানসদারতা আছে। সো দাদাই হারপেইতই। জিনিস ঔহান ইলতাই, তর্কশাস্ত্রত, আমি ভারতীয় দর্শনর তর্কশাস্ত্রত ঈশ্বর বা আপ্ত যেগ উগরে মাতিয়ারতা ভ্রম, প্রমাদ, বিপ্রলিপ্সা রহিত আপ্ত। যেগরতা ভ্রান্তি নার, ভুল আমি সাধারণ মানুতা অয়াও না। যেগো ভুল না করে, যেগো প্রমাদগ্রস্ত নার, আর যেগরতা প্রবঞ্চনার ইচ্ছা নেই, উগো আপ্ত, উগো ভগবানর সমকক্ষ। আর আমি মানু হিসাবে ভুল উবাকাই করিয়ার, যেবাকা আমারতা ভ্রম অর, আমারতা ভ্রান্তি অর, আমি কোনো করে মিসকমিউনিকেশন অর, আমি কোনো করে ভুল বুঝিয়ার, আমি হুলস্থুলে কোনো আহান স্কিপ করিয়ার, অথবা কোনো আগরে আমি ডেলিবারেটলি ঠকানি মনেইতো, উবাকা আমি মানু হিসাবে ভুল করিয়ার। যেহেতু ঈশ্বর, ভগবানেতে কারো ঠকানিও না মনেইতই, ভগবানরতা ভুলও নাইতই, ভগবানে প্রমাদগ্রস্তও নাইতই, উহানে ভগবান অচ্যুত। তো শ্রীকৃষ্ণ অচ্যুত, অর্জুনে হারপাসে শ্রীকৃষ্ণই ভুল না করতই, অচ্যুত। কিন্তু তবুও অর্জুন ডাঙর যোদ্ধা আগ, যোদ্ধা মানে আমি যদি আজিকার প্রেক্ষাপটে চেয়ার, ভেরি ওয়েল কোয়ালিফাইড। তো এমাটিক কোয়ালিফাইড মানু আগ, বিদ্যা স্নাতক, ডাঙর কোয়ালিফাইড মানু আগ। সো কোয়ালিফাইড মানু আগর নেচারেল কনফিডেন্স আহান থার। কনফিডেন্স ঔহান থানার কা অর্জুনে কিতা করল? শ্রীকৃষ্ণরে, তা যোদ্ধাগ, এমাটিক ডাঙর যোদ্ধাগ আছে, শ্রীকৃষ্ণরে অর্ডার দিল, "রথং স্থাপয় মে অচ্যুত।" হে অচ্যুত শ্রীকৃষ্ণ, তি দ্বহানি সেনার হাদিত, কুরুপক্ষ আর পাণ্ডবপক্ষর হাদিত, মোর কিতা কর, মোর রথহান উবা কর, মি চিং, মি কার লগে যুদ্ধ করানি লাগতই। সো পয়লাকার অর্জুনর থতার কথা ঔহান ইলতাই, সেনয়োরুভয়োর্মধ্যে রথং স্থাপয় মে অচ্যুত। এ দ্বতার হাদিত তি কিতা কর, মোর রথহান উবা কর। ঔ অর্জুন, ঔ অর্জুন লাস্ট, 18 নম্বর অধ্যায়র লমিলগা শ্লোকে, কিতা বুলে, মি ঠিক নাপেইলু। তবু 18 নম্বর অধ্যায়র লাস্ট শ্লোকে গিয়া মাতেরগাতা, না, "নষ্টো মোহঃ স্মৃতির্লব্ধা ত্বৎপ্রসাদাৎ ময়াচ্যুত। স্থিতোঽস্মি গতসন্দেহঃ করিষ্যে বচনং তব।" হয়, এহানি শ্লোকহান। তো লাস্ট শ্লোকহানাত মাতেরগাতা, "নষ্টো মোহঃ স্মৃতির্লব্ধা ত্বৎপ্রসাদাৎ ময়াচ্যুত। স্থিতোঽস্মি গতসন্দেহঃ করিষ্যে বচনং তব।" মি এবাকা স্থিত ইলু, মোর সন্দেহ হাবি গেলগা, আর মি তি যেহান মাততেই ঔহানেই করতৌ। সো পয়লাকার শ্লোকে অচ্যুত বুলিয়া হারপাসিল শ্রীকৃষ্ণরে, কিন্তু পয়লাকার শ্লোকে যেগই মাতের, পয়লাকার শ্লোক নাগই, অর্জুনর পয়লাকার কথাহান। অর্জুনর পয়লাকার কথাহান আছিলতা, "রথহান স্থাপন কর, এপেই উবা, মি চিং", অর্ডার। সো পয়লা যেগই শ্রীকৃষ্ণরে আদেশ দিল, ঔ অর্জুন যেবাকা গীতার জ্ঞান পেইল, গীতার জ্ঞান পেনার পরে সমর্পণ। সো জীবন যুদ্ধ উহানাত আমি যেবাকা সমর্পণর ভাব যত সময় নাহেসে, যে কোনো কামে যেবাকা কমপ্লিট নিজর ব্যক্তিসত্তাহানরে সারেন্ডার করিয়া কাম উহানরে প্রধান বুলিয়া যত সময় আমি না ধরেছি, অত সময় আমার ঠিক কাম অয়া না উঠে, আমি ঠিক সিদ্ধি না পেয়ার। গীতার মূল যেহান বাণী মি উহানে মাতানি মনাউরি। পয়লা নিজর ব্যক্তিসত্তাহানাত্ত গজে আয়া নিজরে কমপ্লিট সারেন্ডার করে দিয়া যেবাকা আমি কোনো কাম আহান করতাঙাই, উবাকাই কামর সিদ্ধি। তার পিছতে আমি সম্পূর্ণ গীতাত বারে বারে কথা আহান মাতের, কথা ঔহান ইলতাই যে ইন্দ্রিয় নিগ্রহ। উহান হুদ্দা গীতা নাগই, মহাভারতর বিভিন্ন স্থানে মাতেছে ইন্দ্রিয় নিগ্রহ। সো, আমি সবসময় মাতিয়ার মানু পুরুষ শ্রেষ্ঠ, আমি শ্রেষ্ঠ জীব, আমি হাবিয়াংত শ্রেষ্ঠ। হানতে আমি কিতা করানি লাগের, দায়িত্ববোধল হবা হবা আচরণ করানি। আর হবা হবা আচরণ করতে গিয়া আমার যেতা দুর্বলতা থার, ও দুর্বলতা উতাত্ত আমি উঠানি লাগের। হানতে গীতার মি মাতলু যেহান ভীষ্মপর্বর অন্তর্গত। মহাভারতর শান্তিপর্বত প্রায় একে ধরনর জ্ঞান ভীষ্মই দেছিল। উতাত যে মানু আগর ইন্দ্রিয় দমন, আত্মনিগ্রহ এতা খুব ইম্পোর্টেন্ট বুলিয়া বাকাই মাতেছিল তা যে আধ্যাত্মিক উন্নতি বা জীবন আহানরে সার্থক করানির আসল যেতা মূল মন্ত্র, উতা ইলতাই অদীনতা, অভিনিবেশ, সন্তোষ, শ্রদ্ধা, অক্রোধ, সরলতা, গুরুপূজা, অনসূয়া, দয়া, সত্যভাষণ, স্তুতি নিন্দাত্ত গজে উতা। গীতার বিভিন্ন জাগাত প্রায় বারে বারে পেয়ার, ও বারে বারে পেয়ার কথা উতা আমি আইতো। আহানির আগে মি গীতার সম্পর্কে, গীতার আরাক কতহান কথা যেতা মাতানি মনাউরি, উতা ইলতাই আমি সংস্কৃতে কিতা করিয়ার, যে কোনো লেরিক আহান যেবাকা আমি হাতে ধরিয়ার বা লেখিয়ার, উবাকা আমি কতহান জিনিস ফলো করিয়ার, উহান ইলতাই আমি যে কোনো গ্রন্থে, সংস্কৃত বিশেষ করিয়া, সংস্কৃত লেরিকে আমি অনুবন্ধ চতুষ্টয় বুলিয়া চারিহান জিনিস আমি খেয়াল করিয়ার। সেই অনুবন্ধ চতুষ্টয় গ্রন্থকার আগই গ্রন্থ রচনাই করক অথবা আগই পাকরক। মি অধ্যেতা আগই হিসাবে, মি পাঠক আগই হিসাবে লেরিক আহানাত কিতা দেহিয়া প্রবৃত্ত অইতো। ও কথা উতাত চারিহান বিষয় থার, ও চারিহান বিষয়ে মাতেছে তা বিষয়, সম্বন্ধ, অধিকারী আর প্রয়োজন। সো, বিষয়, সম্বন্ধ, অধিকারী, প্রয়োজন বুলতে গীতার বিষয় আমি, গীতার শ্লোক আহান মি মাতি। গীতার চতুর্থ অধ্যায়, 16 নম্বর অধ্যায় উহানাত মাতেছে তা, "কিং কর্ম কিমকর্মেতি কবয়োহপ্যত্র মোহিতাঃ, তত্তে কর্ম প্রবক্ষ্যামি যজ্জ্ঞাত্বা মোক্ষ্যসে অশুভাৎ।" শ্রীকৃষ্ণই মাতলতা, "কিং কর্ম কিমকর্মেতি, কিং কর্ম কিম অকর্ম।" মি মানুগ হিসাবে কিহান করানি লাগে বা কিহান করানি না লাগে, ও জিনিস উহানাত কবয়োহপ্যত্র মোহিতাঃ, অনেক জ্ঞানী গুণী মানু মোহগ্রস্ত অইতারা। মি এক্সাক্টলি কিহান করানি উচিত অথবা কিহান নাকরানি উচিত। আর উহানে মি কিতা, তত্তে কর্ম প্রবক্ষ্যামি। তি কিহান করানি উচিত উহানে মি মাত্ত, যজ্জ্ঞাত্বা মোক্ষ্যসে অশুভাৎ। যেহান হারপেইলে তি মোক্ষ্যসে, তি মুক্তি পেইতেই অশুভাৎ। বিভিন্ন অশুভ আচরণ যেতা যেতা নাকরানি লাগের, ও যেতা যেতা নাকরানি লাগের কথা উতাত্ত হাবি তি মুক্তি পেইতেই। তো আমি গীতার যে বিষয়, বিষয় বুলতে আমি পিছেকার তলর লাইন উহান লইতাঙাই। এহানাত ও কথা উতা মাতানি অছে, যেতা স্বয়ং শ্রীকৃষ্ণই মাতেছে, আর যেতা হারপেইলে আমি যেতা যেতা নাকরানি কাম, ও নাকরানি কাম, অশুভ যেতা, অশুভ উতাত্ত হাবিত্ত আমি দুরেই থাইতাঙাই। আর এহানর সম্বন্ধ, এহানেই সম্বন্ধহান যে, যেহেতু উহান আমি হার নাপেয়ার, নর্মেলি আমি হার নাপেয়ার, হার নাপেয়ার হানতে যেহান হারপেইলে আমি উহানাত্ত মুক্তি পেইতাঙাই, উহানর কথা মাতানি অইতই। তারপিছে গীতার অধিকারী বুলতে আমি বারে বারে শ্রীকৃষ্ণই অর্জুনরে যেতা, অর্জুন গীতার অধিকারীগো আছিল আর শ্রীকৃষ্ণই অর্জুনরে গীতার জ্ঞান দিল। তো গীতার অধিকারী বুলতে আমি, অর্জুনর যদি আমি গুণাগুণ চেয়ার, বারো বিশেষ করে শ্রীকৃষ্ণই অর্জুনরে যেতা যেতা উদ্দেশ্য করিয়া সম্বোধন করল, ও সম্বোধন করা কথা উতাত্ত আমি যদি অর্থ নিয়ারগা, শ্রদ্ধাশীল মানু আগ, নিষ্পাপ মানু আগ, সরল মানু আগ। কারণ অর্জুনর নাংহানেই ইলতাই ঋজু শব্দত্ত আহেছেগো, সরল, সহজ সরল মানু আগ। অর্জুনরে শ্রীকৃষ্ণই বারে বারে বিভিন্ন জাগাত গীতাত শব্দ আগল সম্বোধন করল। শব্দ উগর ইলতাই অনঘ, যেগো নিষ্পাপ। তো শ্রদ্ধাশীল, নিষ্পাপ, সরল মানু আগ গীতার অধিকারী অইতই। আর এই যে শ্রদ্ধাশীল অনা, সরলতার গুণর অধিকারী অনা, নিষ্পাপ অনা, শ্রদ্ধাশীল অনা উহান অবশ্য কতিহান অনুশীলনল অর মি খানিয়াহান মাতে নোয়ারলো, অবশ্য অর অনুশীলনল, কিন্তু সরলতা আর নিষ্পাপ অনা অনুশীলনলো সম্ভব। কারণ আমি কেবলমাত্র শ্রীমদ্ভগবদ্গীতা নাগই, আমি অন্যান্য মানুর কথাত্ত হারপিয়ার, অন্য ইংরেজিতেও যেমন কথা আহান আছে না, "Honesty is the best policy." কারণ আমি যদি অনেস্ট ইয়া সত্য আর সরলতার পথে যদি আগুয়া যিয়ারগা, উহানেই হাবিত্ত হবা পথগ। হানতে গীতাত্ত উসাদে মাতেছি শ্রদ্ধাশীল, সরল আর নিষ্পাপ মানু আগ গীতার অধিকারী। আর যেতা উতার বিপরীত অইতারা, ও মানু উতা জীবনে কৃতকার্য নাইতারা, বারো জীবন পথে বিনাশ পথগামী অইতারা, উহানে বারে বারে শ্রীকৃষ্ণই মাতেছে, "অজ্ঞস্য অশ্রদ্ধধানস্য সংশয়াত্মা বিনশ্যতি।" যেগো প্রত্যেক কথায় ডাউট করের, গুরুজন পরিজনর প্রতি শ্রদ্ধাশীল নার, আর যেগো কথা আহান, ভুল আহান করিয়া বারে বারে সেম ভুল রিপিট করের, অজ্ঞ। কারণ আমি অনেক সময়ে অনেক কথা হার নাপেয়ার, কিন্তু আমার জীবনে চলানির বেস্ট ওয়ে উহান অরতাই যে ভুল উহান আমি বারে বারে রিপিট না করানি। হয়তো আকদিন ভুল করলু, আর ভুল উহানাত্ত মি জ্ঞান লইলু, জ্ঞান লইয়া মি ও ভুল উহান রিপিট না করতৌ। কিন্তু যেগো হার নাপার, বারে বারে ভুলেই করের, অজ্ঞানী, আর যেগো একেবারে শ্রদ্ধাশীল নাগই, উপযুক্ত মানু আগই যেবাকা তুমিও হবা জ্ঞান আহান দিতারা, উহানরে শ্রদ্ধাপূর্বক যদি নালর, উগো জীবনে বিশেষ আগুয়া নোয়ারের। আর সংশয়াত্মা, প্রত্যেক কথাতে যেগো ডাউটফুল অর। কতহান জাগাত আছে সরল বিশ্বাস খুব দরকারি ইয়া পড়ের। তো বিশ্বাসী অনা উহানো আমি হিকানি লাগের। সো, গীতার অধিকারী নাগইতা অজ্ঞ, অশ্রদ্ধধান আর সংশয়াত্মা। আর গীতার অধিকারী অইলতা নিষ্পাপ মানু আগ, সরল মানু আগ, আর শ্রদ্ধাশীল মানু আগ। এর পিছেদে আমি আহিম, গীতা বুলতে আমি কতহান জিনিস এই হারপাউরি, কতহান জিনিস আমি খুব ধর্মর কথা উতা মাতিক না মাততো, কারণ মুক্তির কথা, শ্রীকৃষ্ণই বারে বারে এপি মুক্তির কথা মাতেছে। আর মুক্তিরকা দুগো মার্গ বুলেছে, "লোকেহস্মিন্ দ্বিবিধা নিষ্ঠা পুরা প্রোক্তা ময়ানঘ, জ্ঞানযোগেন সাংখ্যানাং কর্মযোগেন যোগিনাম্।" দুগো মাতেছে, আগ সাংখ্যযোগ আর আগ কর্মযোগ। জ্ঞানযোগ আর কর্মযোগ। জ্ঞানযোগ উতা সাংখ্যরকা, যেতা দর্শনবাদী বা মুক্তির কথা, ঈশ্বরবাদী, যেতা ভগবানর কথাই খালকরতাই। উতার ও পথ আগ আছে, ভগবানরেই সর্বস্ব, একমাত্র শ্রীকৃষ্ণই সর্বস্ব হাবিতা বুলিয়া একেশ্বরবাদে হাবিতা শ্রীকৃষ্ণর গজে সমর্পণ করতাই। উতার মার্গ আগ আছে, আরাক মার্গ আগ অইলতাই কর্মযোগ। তো মি ব্যক্তিগতভাবে কর্মযোগ, কারণ আমি হাবি, মি হারপাসু, মানে মোর বিশ্বাস আমি সাধারণ মানু। তো সাধারণ মানু হিসাবে মি কর্মযোগর পথগরেই অনুসরণ করানি মনাউরি। আর মি, যেতা মোর দেকি সাধারণ বুলিয়া নিজরে খালকরতারা, উতা মানুয়ে আমি কর্মযোগর পথগ ল পারিয়ার। আর শ্রীকৃষ্ণই উপেও মাতেছে তা, "কর্মণা হ্যেব সংসিদ্ধিং গতা জনকাদয়ঃ।" আমি সাধারণ হায়, জনকর দেকি যেতা সিদ্ধ পুরুষ আছিলা, জ্ঞানী রাজা আছিলা, উতাও কেবলমাত্র কর্ম করিয়াই তানু আগুয়া গেছিলাগা। জনক রাজা মাতিক সিদ্ধি পানার মূলে কর্ম। অবশ্য গীতার কর্ম আর সাধারণ কর্মর মাঝে জিনিস আহানরেই পার্থক্য। গীতাত কর্ম বুলতে নিষ্কাম কর্মর কথা মাতের। নিষ্কাম কর্ম মানে মি খুব সহজ ভাষাত যদি মাতানি মনাউরি যে মি কর্ম উহানাত্ত কিতা পেইতৌ, কারণ সমস্ত গীতাহান যদি পাকরিয়া গীতার সারসংগ্রহ বুলিয়া মাতিয়ার, আমি সাধারণত শ্লোক আহান নিংশিং ইয়ার, "কর্মণ্যেবাধিকারস্তে মা ফলেষু কদাচন, মা কর্মফলহেতুর্ভূর্মা তে সঙ্গোঽস্ত্বকর্মণি।" তো গীতার মূল শ্লোক যদি আমি একদম সারবৎ কথা বুলিয়া মাতানি যিয়ারগা, "কর্মণ্যেবাধিকারস্তে মা ফলেষু কদাচন।" কেবল কর্মত আমার অধিকার আছে, কর্মর ফলে নেই। কারণ কর্মর ফল উহান ঈশ্বরর ইচ্ছার গজে নির্ভর করের। যদিও মি কথার কথা আহান বুলিয়া মাতুরি, কিন্তু মোর আরাক বিশ্বাস আহানো আছে, কর্ম যেবাকা আমি করিয়ার, ঠিক আছে, মি ব্যক্তি হিসাবে কর্মর ফলর আশা নাও করুরি। মি কর্ম করতৌ, কর্ম কর্মফল ওতপ্রোত জড়িত। তো মি যেবাকা কর্ম করিয়া থাইতৌ, কর্ম করিয়া থাইতৌ পে কর্ম উহানর ফল মি মাতানি নালাগতই, অটোমেটিক, অবভিয়াস আইতই। অবভিয়াসলি আইতই, হানতে কর্ম আর কর্মফল যেহেতু ওতপ্রোত জড়িত, মি কর্তাগ হিসাবে, কর্মর কর্তাগ হিসাবে মি ফল উহানর কথা না খালকরলেও মি ফল পেইতৌ। আচ্ছা, তবুও মি ফলর কথা না খাল করলু। ফলর কথা না খাল করিয়া মি কেবল কর্ম করানি লাগে, ওর্ক ফর ওর্ক সেক। যদি মি কাম করিয়া যাউরিগা, উহানেই নিষ্কাম কর্ম। মা কর্মফলহেতুর্ভূ মা তে সঙ্গোঽস্ত্বকর্মণি। মি ফলর আশা না করলু বুলিয়া আবার কাম না করিয়া থানা না লাগে। মি কাম অনবরত করিয়া যিতৌগা। আর হুদ্দা আমি বুলিয়া নাগই, মি কাম আরাক আহানরকাউ করানি লাগে। কারণ কিতার আমি সংসারে আনাত আসি, মানুতা আগরে আগই আমি সাধারণত অনুসরণ করিয়ার। আর যদি মি মাতুরি যে কর্মণা এব হি সংসিদ্ধিমাস্থিতা জনকাদয়, জনক আদি রাজা কেবলমাত্র কর্ম করিয়াই সিদ্ধি লাভ করেছি। আর ঔ জনক যেহেতু রাজর্ষি জনক ডাঙর উপযুক্ত মানু আগ আছিল, অত্যন্ত বিদ্যাবান মানু আগ আছিল, জ্ঞানী মানু আগ আছিল, জনকর জীবন অনুসরণ করিয়া আমার দিকে অনেক মানু আছি যে আমি বারো কর্মত প্রবৃত্ত ইয়ার। আজি আমি যেতা মানু কর্মত প্রবৃত্ত ইয়ার, আর কর্মণা এব সংসিদ্ধিম। মি খানিপ্পা আগেই মাতলু যে কর্ম আর কর্মর ফল, কর্ম উহানর নিজর স্পিরিট আহান আছে। মি ফলর আশা না করতে পারে, মি নিষ্কাম কর্ম করতে পারে, কিন্তু নিষ্কাম কর্ম করলেও কর্মর যেহেতু স্পিরিট আহান আছে, অটোমেটিক উহানে মোরে সাকসেস আনিয়া দিতই। আর আরাক আহানরকা কর্মর ফল আশা না করিয়া কর্ম করানি এহান মি আরাক আহানরকাও সাইন্টিফিক বুলিয়া খাল করৌরি। কারণ যদি মি ফল আশা করৌরি, ফল আশা করলে মি কিতা করতৌ, মোর কাম উহানর লগে লগে মি রেজাল্ট চেইং ইমেডিয়েট, কিতা হইল, এহানর ডেভেলপমেন্টর লগে এহান কি মি রেজাল্ট মিলিয়া যিতৌগা। তো মিলিয়া গেলেগা কিতা হইতই, আমি কাম উহান করতে মোরতা যতহান সমর্পণ লাগের, কাম উহানাত যতহান মোর পারফেকশন লাগের, ঔ পারফেকশন উহান কুম্পে না পে খানি পারলেও ব্যাহত হইতই। সো মোর পারফেকশন, কামে মোর যেহান ইনভলভমেন্ট, কামে মোর যেহান সমর্পণ, উহান ব্যাহত নাক বুলিয়াও মোরতা কিতা করানি লাগতই, মি ফলর আশা না করিয়া, কেবল কামহানর তাগিদে কাম যেবাকা মি করতৌ, উবাকাই মোর কাম উহান পারফেক্ট হইতই। আর শ্রীকৃষ্ণই নিশ্চয় না বিচারতই যে তার যেতা প্রজা, তার যেতা ভক্ত, উতাই কোনো কাম ইমপারফেক্ট থয়া যাগা, উহান না বিচারতই। উহানে শ্রীকৃষ্ণই বারে বারে গীতাত নিষ্কাম কর্ম করানির হাবিরে উপদেশ দিছে। তো নিষ্কাম কর্ম করিয়া গেলেগা আমি সংসিদ্ধি পেইতাঙাই, সার্থকতা পেইতাঙাই জীবনে। আর সার্থকতা পানার লগে লগে কিতা হইতই যে আমারে দেহিয়া উতাই যে অনুসরণ করানি মনেইতাই, একে ধরনর কাম করিয়া যিতাইগা। কারণ গীতাত বারো মাতেছেতা, "যদ যদ আচরতি শ্রেষ্ঠ তত্তদেব ইতরো জনা।" যেতা শ্রেষ্ঠ পুরুষ, যেতা হবা মানু, উতাই যেতা যেতা আচরণ করতারা, উতাই বাকি উতাই হাবি অনুসরণ করতারা। সো ঠিক উসাদে আমি যেমন রামায়ণ মহাভারত আদি যেবাকা লেরিক পাকরিয়ার, আমি নিশ্চয়, রামায়ণ মহাভারত বুলিয়া নাগই, যে কোনো উপন্যাস, যে কোনো হবা লেরিক আহান যেবাকা পাকরিয়ার, আমি নিশ্চয় নায়ক চরিত্র বা নায়িকা চরিত্রর প্রতি অনুধাবিত ইয়ার। যেতা ভিলেন জাতীয় চরিত্র থার, যেতা অত্যন্ত নিম্নমানর চরিত্র থার, আমি নিশ্চয় উতার প্রতি আগ্রহী না অইয়ার। সো যদ যদ আচরতি শ্রেষ্ঠ তত্তদেব ইতরে জনা। যেহেতু আমারে চেয়া বা হবা মানুরে চেয়া আরাক মানু একটা কামে প্রবৃত্ত হইতাই, উহানরকা হবা কাম করিয়া যানা লাগে। আর কামর অগ্রগতিত কোনো ধরনর বাধা উৎপন্ন নাক বুলিয়াই আমারতা কিতা করানি উচিত যে ফলর আশা না করিয়া নিষ্কাম কর্ম করিয়া যানা উচিত। তার পিছেদে নিষ্কাম কর্মর লগে গীতার সম্পর্কে মাত্তে আমি আরাক জিনিস আহান আমি সাধারণত মাতের, জিনিস উহান হলতাই গীতার প্রতিহান অধ্যায়র নাম আহান আহান যোগ। সো গীতার যেমন প্রথম অধ্যায়র নাম আহিল অর্জুন বিষাদ যোগ, দ্বিতীয় অধ্যায় আহিল সাংখ্য যোগ, তৃতীয় অধ্যায় কর্মযোগ, চতুর্থ অধ্যায় জ্ঞান কর্ম সন্ন্যাস যোগ, কর্ম সন্ন্যাস যোগ, আত্মসংযম যোগ। এসাদে আয়া আয়া লমইলগা যেহান আমার অধ্যায়, অষ্টাদশ অধ্যায়, অষ্টাদশ অধ্যায় হলতে মোক্ষ সন্ন্যাস যোগ। তো গীতার অধ্যায়র নাম আমি পেয়ারতা যোগ। সো গীতার অধ্যায়র নাম যোগ, উহানাত মি কথা আহান মাতানি মনাউরি। যোগ, আমি ভারতীয় দর্শন শাস্ত্রত ছয়হান আস্তিক দর্শন পেয়ার। উতাত যোগ দর্শন আহান বিশেষ। আর যোগ দর্শনর প্রবক্তা আমার পতঞ্জলি। পতঞ্জলির যোগসূত্রত যোগর যেহান ডেফিনেশন দেসি, ডেফিনেশন সংজ্ঞা অনন্তায় যোগ চিত্তবৃত্তি নিরোধ মার্গ। আমার মনোবিকার, মনে বিভিন্ন ধরনর বিকার আয়া উনা, এস রো হিউম্যান বিংস, তো মনোবিকার, চিত্তবিকার যেহানর দ্বারা আমি কন্ট্রোল করিয়ার, ও নিরোধ করানির যে উপায়, উহানর নাম যোগ। পতঞ্জলিয়ে যোগ উসাদে ডিফাইন করল। গীতাত বিভিন্ন জায়গাত যোগ ডিফাইন করতে আহান মাতেছেতা। গীতা, আমি বারে বারে গীতার কথা মাতলে আমি কর্মর কথা মাতিয়ার। তো যোগর ডেফিনিশন দিতে মাতেছে যোগঃ কর্মসু কৌশলম। যে কোনো কাম আমার, যেহান কর্মপন্থাত আমি যে কোনো কাম, যেহান কাম আমারহান বুলিয়া দরিয়া নিয়ারগা, ও কাম উহানাত কৌশল, এক্সপার্টাইজ। এই কাম আহান যেবাকা নিষ্কাম কর্ম করতৌ, কাম আহানাত একেবারে সমর্পণ ভাবলো কাম করতৌ, কেবল মাত্র ওয়ার্ক ফর ওয়ার্ক সেক কাম করতৌ, উবাকা কিতা অইতই, মি পারফেক্ট কাম করতৌ। আর পারফেক্ট কাম করানি মানে কি, মরাং ন্যাচারাল এক্সপার্টাইজ আহান আয়া যিতইগা। সো, গীতাত যোগর সংজ্ঞাহান অইলতা যোগঃ কর্মসু কৌশলম। যে কোনো কামে যে কৌশল, এক্সপার্টাইজ, ওহানর নাঙে যোগ। তারপিছে গীতাত আরাক জিনিস আহান বারে বারে গীতাত বিভিন্ন জায়গাত বিভিন্ন ধরনর ডেফিনেশন দিতে, আরাক জায়গা আহানাত মাতেছেতা সমত্বং যোগ উচ্যতে, ইকুয়াল, সমদৃষ্টি, সমদৃষ্টি ওহানর নাঙে যোগ। মি যদি ব্যালেন্সড অ পারুরি, ও ব্যালেন্স উহান গীতার অন্য কথাত যেবাকা আমি যিয়ারগা শত্রু মিত্র, শীত উষ্ণ, সুখ দুঃখ, এতা হাবি যদি আমি কিতা করিয়ার, এতা হাবি হাদিত যদি আমি সাম্যাবস্থাহান রক্ষা করে পারিয়ার, ও উহানর নাঙও যোগ। তো জীবন আহান যেহেতু যাপন করে, আমার তো শত্রু মিত্র থাইতই। আমি হবা পেয়ার মানু থাইতাই, আমারে দেহে নারেকুরা মানু থাইতাই। তার পিছেদে মোরতার সুখ দুঃখ থাইতই। লাইফ ওহান তার খুব স্মুথ অইয়া জানা নোয়ারে নাই। তো হবা দিন খানি বুলিয়াও থাইতই, মোর সুখর অনুভূতি থাইতই, দুঃখর অনুভূতি থাইতই। উতার হাদিতো যদি মি ব্যালেন্স থনা পারুরি। সুখ আহেসে আজি, পার্ট অফ লাইফ। চক্রর দেখি আমি চক্রার পংক্তিবৎ কিতা বুলের বুলি আমি হারপাসি সুখ আর দুঃখ। তো সুখ দুঃখ যদি if it is like spoke of a wheel, যদি বুলের, উতাইলে সুখ আহেসে, ঠিক উসাদে দুঃখও আইতই। উতা জীবনর অঙ্গ বুলিয়া যদি আমি ধরিয়া নিয়ারগা, তাইলে সুখ আহেসে বুলি আমি একেবারে উন্মাদ নৃত্য করলো, দুঃখ আহেসে বুলি যদি মুমূর্ষু অইয়া পরুরি, তাইলে গো ঠিক গীতা জ্ঞানর অধিকারী নাই। গীতার জ্ঞানে আমারে কিতা করতই, দুঃখে বিচলিত নানা আর সুখেও বিগতস্পৃহ। দোয়ানার মাঝে পার্ট অফ লাইফ, জীবনর অঙ্গ আগ হিসাবে আইতই। মরে যেসাদে হবা পান বাক করা মানু থাইতাই, মর এক নাপাও থাইতাই, উহানরেও যদি মি সমদৃষ্টিত লনা পারুরি, তাইলে মি গীতার প্রকৃত অধিকারীগ অউরি। ওহানে গীতার প্রতিহান যোগে সমত্বর শিক্ষা দিয়া গেছেগা। কারণ মি কেবলমাত্র সুখ গ্রহণ করতেও, দুঃখ গ্রহণ না করতেও বুলিয়া I can't be choosy। সো, উহানরকা সমত্ব রক্ষা করানির, জীবনে স্থিত অবস্থা। কারণ অর্জুনে মাতেছিলতা গীতাহান হদানির পিছে, গীতা জ্ঞান পানার পিছেদে, "স্থিতোঽস্মি গতসন্দেহঃ", মি স্থিত অইলু, মোর হাবি সংশয় গেলগা, সন্দেহ হাবি গেলগা বুলিয়া মাতেছিল। তো এই যে স্থিতাবস্থা অর্জন করানিকা যে যোগ সমত্ব যেহান লাগে, উহান আমারে গীতার জ্ঞানে দের। তার পিছেদে শ্রীকৃষ্ণই আরাকৌ কথা আকিআন মাতেছে বিভিন্ন জায়গাত। ও কথা উহান অইলতাই যে আমি অনেক সময় বহুত কামর কর্তা আমি নিজরে খাল করিয়া। শ্রীকৃষ্ণই ব্যক্তি আগরে কর্তা ভাব পোষণ করানিকা নামাতেছে। আমি কোনো কামরও আমি সম্পূর্ণ কৃতিত্ব আমি নিজরে দেনা নোয়ারিয়ার, কারণ আমার যে শারীরিক মানসিক যে গঠন, উতাত ত্রিগুণর কাম করে, ত্রিগুণাত্মক আমার দেহ মন। তো এই যে ত্রিগুণ, এই তিনহান গুণ অইলতাই সত্ত্ব, রজ আর তম। আমার আয়ুর্বেদে যেসাদে আমারে মাত্তারা যে আমার দেহ এগ, আমার বডি এগ বাত, পিত্ত, কফ এই তিনহান ধাতুলো নির্মিত। ঠিক উসাদে আমার দেহ, মন, আমার কর্ম, আমার প্রবৃত্তি উতা হাবি তিনহান গুণলো নির্মিত। ও তিনহানি গুণ অইলতাই সত্ত্ব, রজ, তম। তো সত্ত্ব, রজ, তমর খেলালো আমি কোনো কামে প্রবৃত্ত অয়ার, কোনো কামেত্ত আটল পেয়া দূরেই থায়ার। সো কোনো কোনো জাগাত হয়তো আধ্যাত্মিক উৎকর্ষ বা বিভিন্ন ধরনর অভ্যাসলো আমি উতা খানি খানি বদলা পারিয়ার। কিন্তু এই যে ত্রিগুণাত্মক ক্রিয়া, ত্রিগুণাত্মক ক্রিয়াতো আমার অনেক কামর কর্তৃত্ব নির্ভর করে। উহানে আমি স্বতন্ত্র কর্তা নাগই কোনো কামর। সো এই যে তিনহান গুণ, সত্ত্ব, রজ, তম, সত্ত্ব প্রকাশাত্মিকা গুণ, রজ অনুরাগাত্মিকা, আর তম, তামসিক গুণহান মি মাতিং নাও মাতিং, খুব অ্যাপ্রিসিয়েবল নাগই। সো সত্ত্ব আর রজ তো আমার প্রকাশাত্মিকা আর রাগাত্মিকা। এই দুহান গুণর ক্রিয়াই বহুত নির্ভর করে। তো এই যে সত্ত্ব, রজ, তম, শ্রীকৃষ্ণই 17শ অধ্যায়, 17 চ্যাপ্টার উহানাত এহানর কথা ডিটেইল ডিসকাস করেছে। আর ডিসকাস করতে আমার যে প্রবৃত্তি অপ্রবৃত্তি, আমার খানাত্ত আরম্ভ করিয়া আমি যদি আমি চেয়ার যে খুব প্লেন খানা, অনাময় প্রদানকারী খানা ইত্যাদি যদি আমি চেয়ার, ও খানা পিনা, আমার চলন, আমার ব্যবহার, আমার চিন্তা, প্রত্যেকহান জিনিসে আমার সত্ত্ব, রজ, তম এই তিনহানি গুণর কাম করে। তো যেহান সারা জীবন মোরে হাবিত্ত নিয়াম প্রভাবিত করেছিল, এই শ্রদ্ধাত্রয় বিভাগ যোগ 17শ অধ্যায়র শ্লোক আহান। ও শ্লোক উহান অইলতাই দাতব্যমিতি যদ্দানং দীয়তে অনুপকারিণে দেশে কালে চ পাত্রে চ তদ্দানং সাত্ত্বিকং স্মৃতম। মি খানি আগে মাতলু সত্ত্ব প্রকাশাত্মিকা গুণ, সাত্ত্বিক গুণ। রজ রাগাত্মিকা, আমার অ্যাটাচমেন্ট আনেদের, কোনো জিনিস আহানাত ডিপ ইনভলভমেন্ট, হুদ্দা ডিপ ইনভলভমেন্ট নাগই, আমি কি, রাগ আর দ্বেষ, আমি আগরে খুব ইন্টেন্সলি বানা পা পারিয়ার, ইন্টেন্সলি শত্রুতা করে পারিয়ার। সো এই যে রাগ দ্বেষ আদি যে গুণহানে প্রবৃত্তি আনেদের, ও গুণহান অইলতাই রজগুণ। তো সত্ত্বগুণহান যেহেতু প্রকাশাত্মিকা, লাইট, ক্লিয়ার, ট্রান্সপারেন্ট ইত্যাদি যেহানলো আমি বিভূষিত করতাঙাই, ও গুণহানর নাম সত্ত্বগুণ। তো সত্ত্বগুণর জীবনে দান দক্ষিণা আদির কথা যেবাকা আহে, সো যেবাকা মি রিটার্ন গিফট পেইতৌ, কুনোগরাংত মি হবা গিফট আহান দিলু, রিটার্ন পেইতৌ, কুনোগরে মি খুব বানা পাউরি কারণে গিফট আহান দিলু, দেহে নুয়ারলু কারণে একদম দূরেই থাইলু। উসাদে যে কথা হয়তো উতা সাধারণত রজ গুণাত্মিকা কথা। আর সাত্ত্বিক গুণহানাত সম্পর্কে লাইন আহান দেসিল যেহান মি এপে নিজর ব্যক্তিগত জীবনর কথা খানি মাতানি মনাউরি। মি মোর বুড়া বাবারে হুরকাং অইতে গীতা পাকরতে দেহেসিলু। তো পাকরতে দেখিয়া গীতা উহান সকইয়াই মি নুঙেই পেইলু। আর উহানে হান্না পেইতে গীতার প্রতি মি আকর্ষিত আছিলু। And when I attained the age of 12, 12 বছর যেবাকা মোর বয়স অইল, মোর বাবাই মোরে গীতাহান পাকরিস বুলিয়া মাতল। হয়তো বাবাই অ্যাডোলেসেন্সর যেতা প্রবলেম আইতে পারে, মাইন্ড মুড সুইং বা বিভিন্ন যেতা প্রবলেম আইতে পারে, উহানাত্ত দূরেই থনাকাই হয়তো মোরে মাতেছিল গীতা পাকরিস। কিন্তু যেতা অক, তো আর্লি টিনসে গীতা পাকরলু। আর আর্লি টিনসে গীতা পাকরতে গীতার হাবি শ্লোক পাকরিয়া গেলেগাও, এ বিশেষ শ্লোক এহানে মোরে হাবিত্ত নিয়াম এফেক্ট করেছিল। ও শ্লোক উহান অইলতাই দাতব্যমিতি যদ্দানং দীয়তে অনুপকারিণে দেশে কালে চ পাত্রে চ। মি বারো রিপিট করুরিতা শ্লোক উহান, কারণ এ শ্লোক এহান মাতিক হবা পাউরি। যেবাকা কারেও গিফট আহান দেনার কথা আমি খালকরিয়ার, উবাকা আমি কতহান জিনিস, গিফট আহান অক বা কারেও সাহায্য করানিকা পয়সা যেবাকা আমি দেনা লাগে জীবনে, তো উবাকা মূল চানার জিনিস আহান অইলতা দাতব্যম। ও জাগাহান এমন জাগাহান অনা লাগতই যেপেই তি নাদলে একেবারে নার, দেনাই লাগের। আর যেপেই নাদলে অনেক সময় আমি ক্যালকুলেট করিয়া যে রিটার্ন পেইতৌতা না পেইতৌতা, হুজে পারতাইতা নারতাইতা, অনেক ক্যালকুলেট করিয়া যেবাকা না পেইতাঙাই আশা দেখলে না দিয়ার, কিন্তু মনে দুঃখ পেয়ার, এমন জাগা যেপেই দেনাই লাগের। তো উসাদে যেতা জাগা অর দাতব্যমিতি দেনাই লাগের, একান্ত দেনা লাগের। ও একান্ত দেনা লাগের বুলিয়া আমি যে দানহানি করতাঙাই, উহান সাত্ত্বিক দান। আর যেগরে দিতৌ, নট নেসেসারিলি ও মানুগ মোরে উপকার করেছে বা মি মানুগরে বানা পাউরি, মানুগ মোর লগে অ্যাটাচড, উতা বুলিয়া নাগই। একান্ত দেনা লাগের, একান্ত পানার মতো জাগাহান বুলিয়া যেবাকা মি দান আহান করতৌ। দাতব্যমিতি যদ্দানং দীয়তে অনুপকারিণে দেশে, একেবারে প্রপার জাগা, কালে, প্রপার সময়, আর পাত্রে, প্রপার মানুগরে মি যেবাকা দান আহান করে পারতৌ, ও দান উহান সাত্ত্বিক দান। আর ও দান উহান করানির পিছেদে, যেহেতু সাত্ত্বিক দান, সত্ত্ব মানেই প্রকাশ, সত্ত্বগুণ মানেই হালকা। তো যে দানহান করিয়া মনে একেবারে হালকা অনুভব আহান অইতই, হবা কাম আহান করলু, একেবারে আত্মতৃপ্ত অনুভূতি আহান অইতই। ও তৃপ্তির অনুভূতি যে জাগাত মি ল পারতৌ, ও জাগা উহানাত যেবাকা দান করতৌ, উহান সাত্ত্বিক দান। আর উহানাত্ত এমন শক্তি পানা যারগা যে মি ঠিক ভাষা না পাউরি। তো জীবনে হয়তো খুব অলরেডি মাতলু মি আর্লি টিনসে গীতাহান পাকরানি অকরেছিলু। আর আর্লি টিনসে পাকরানিকায় এই যে কতহান জিনিস হমিয়া গেলগা মুরগত, হমিয়া যানার পিছেদে পারাপক্ষে নিজর জীবনে উহানিরে মি নিয়া যানার চেষ্টা করেছু, কেরি করানির চেষ্টা করেছু। কেরি করানির চেষ্টা করানিকায় হয়তো নিষ্কাম কর্ম, সাত্ত্বিক অনুভূতির আনন্দ লনা ইত্যাদি মোর জীবনর প্রেকটিস আকহান অয়া গেলগা। হয়তো উহানর কা হয়তো চরম পরম শান্তি অনুভব অর, প্রাপ্তি অপ্রাপ্তি জীবনে পিছেকার কথা হয়তো। আর নিষ্কাম কর্ম যেবাকা আমি করিয়ার উবাকা প্রাপ্তি অপ্রাপ্তির কথালো উমাটিক মাথা ব্যথাও নেইয়র। সো গীতা বুলতে মি এহানি হারপাসু। আর যেতা গীতার আধ্যাত্মিক লাভর কা যেতাই ধ্যান ধারণা করতারা, আধ্যাত্মিক জ্ঞান ধ্যান ধারণা যেতাই করতারা, উতাই নিশ্চয় গীতা জ্ঞানর জরিয়তে, কারণ গীতাত মি এত সময় যেতা কথা মাতিয়া আহিলু বা কর্মযোগর কথা মাতলু, আর জ্ঞানযোগর কথা মাতলে জ্ঞানযোগেন সাংখ্যানাং বুলেছে নাই। তো সাংখ্য মানে আত্মতত্ত্ব, আর শ্রীকৃষ্ণ আমি হারপাসি যে পরমাবতার, আর পরমাবতার শ্রীকৃষ্ণই আমি গীতাত আমি দেখলাং একাদশ অধ্যায়ে বিশ্বরূপ দর্শন করুইল। আর শ্রীকৃষ্ণ নিজেই মাতেছে, "বাসুদেবঃ সর্বমিতি স মহাত্মা সুদুর্লভঃ।" শ্রীকৃষ্ণরে সর্বস্ব বুলিয়া যেগই সমর্পণ করে পারতই ভক্ত উতা খুব দুর্লভ, কিন্তু উসাদে ভক্ত নিশ্চয় থাইতাই। আর শ্রীকৃষ্ণই গীতাত মুক্তির উপায় হিসাবে শ্রীকৃষ্ণত একমাত্র সমর্পণ ভাবে শ্রীকৃষ্ণরে পরমাত্মা বুলিয়া উপাসনা করানির কথা মাতেছে। আর যেহেতু মি মুক্তির কথা এবাকা মাতুরি, আর গীতা মহাভারতর অংশহান বুলিয়া মাতলু, হান্তে গীতা আর মুক্তি এতহানির কথালো মি আরাকখানি কথা মাতুরি, যেহেতু সংস্কৃতর মানু আমি, আমি জীবনে চারিহান পুরুষার্থর কথা টটরিয়ার, ধর্ম, অর্থ, কাম, মোক্ষ। এই চারিহান পুরুষার্থত ধর্ম মি আগেই মাতলু, ধর্ম মানে অনেক জাগাত ধর্ম মানে যেহান ধারণ করে আমি পালন করে, it's may be my profession, may be my duty। উহান সত্য পথে থাইয়া মি যেহান ধারণ করুরি, উহান যদি খুব অনেষ্টলি মোর কাম উহান যদি মি করিয়া যাউরিগা, উহানেই মোর ধর্ম আচরণ অইতই। তার পিছেদে অর্থ, মি যদি করাপশন না করিয়া যে প্রফেশ্যানহানলো কাম করুরি, করাপশন ফ্রি অয়া ও প্রফেশ্যানে যেতা অনেষ্ট ইনকাম অর, উতা মোর অর্থ, উতাই মোর যদি মূল জীবন নির্বাহর কামে লাগের, ধর্ম, অর্থ পুরুষার্থ সিদ্ধি অর। আর মি যেতা ইনকাম করুরি ধর্মপথে থাইয়া, উতালো যদি মোর হাবি ডিজায়ার ফুলফিল করুরি, উহানলো মোর কাম পুরুষার্থ সিদ্ধি অর। আর মহাভারতে আরাক কথাহানি মাতেছে যে ধর্মার্থ কাম সমমেব সেব্যা। মি যদি একান্ত নিষ্ঠালো মোর ধর্ম, অর্থ, কাম তিনহান পুরুষার্থ যদি সম্পন্ন করুরি, মুক্তি মোক্ষ উহান অনিবার্য। আর বিশেষ ধর্মাচরণ না করলেও, ধর্ম মানে মি রিলিজিয়ন অর্থে মাতুরিতা, বিশেষ যদি খুব স্তুতি ভক্তি আদি যদি মি না করুরিও, যদি সৎপথে থাইয়া, করাপশন না করিয়া, নিজর ডিউটি সম্পূর্ণ করিয়া মি যদি হবা জীবন আহান কাটাউরি, মোর আত্মা উগ মৃত্যুর পিছেদে নিশ্চয় মুক্তি পেইতই। আর মুক্তিরকা আলাদা পথ বিসারানি নালাগে বুলিয়া মি নিংকরুরি। কোনো বিশেষ পুরুষার্থর প্রতি বিশেষ অর্থ, কাম, ধর্ম যেহানৌ হোক, মি হুরকাঙতে বাবার ঠারত্ত বারে বারে কথা আহান হুনেছিলু, কথা আহান এতা, "একাসক্তো হি জঘন্য।" যেতা হুদ্দা ধর্ম ধর্ম করিয়া অন্য কাম কিত্তাউ নাকরতারা, উগরেউ জঘন্যগ বুলিয়া মহাভারতে মাতেছে। যেতাই হুদ্দা পয়সা হারপিতারা আর কিত্তাউ হার নাপিতারা উগউ জঘন্যগ। আর যেগই হুদ্দা ডিজায়ার ফুলফিল করানি, শপিং, তান আদার এমিউজমেন্টসে হুদ্দা ব্যস্ত থাইতারা উগউ জঘন্যগ। সো ধর্ম অর্থ কামর পারফেক্ট ব্যালেন্স, আর পারফেক্ট ব্যালেন্স উহান অইতে উহানে কথা অনেস্ট ইনকামলো আমি খেয়া জীবন নির্বাহ করানি। আর উতার গজে ধর্মর কথা আমি আর একখানি মাতানি থকসিল, মাতিক নি মি নামাতলু। ধর্ম বুলতে আমি যেহেতু ভারতীয়, আমি সনাতন ধর্মর মানুতা, মূলত বর্ণাশ্রম ধর্মত বিশ্বাস করিয়ার। না মোর বর্ণ ধর্ম, অর্থাৎ মি কি প্রফেশন, বর্ণ বুলিয়া মাতে মি ব্রাহ্মণ, ক্ষত্রিয়, বৈশ্য, শূদ্র, যে ট্রেডিশনাল পন্থা মি হুয়ানা উতাত বিশ্বাস নাকরুরি। কারণ মি বারে বারে মি মাতলু যে মি গীতা খুব একান্ত ফলো করুরি মানুগ। সো গীতাত বারে বারে মাতেছেতা, "চাতুর্বর্ণ্যং ময়া সৃষ্টং গুণকর্মবিভাগশঃ।" মোর গুণ আর মোর কর্ম কিহান, উহানর গজে মোর বর্ণ ধর্ম নির্ভর করতই। সো মি যেহেতু অধ্যাপিকা আগ, জ্ঞান বিতরণ করানি, জ্ঞান সাধনা করানি মোর ধর্মহান। সো উহান যদি মোর ধর্মহান অর, উহান যদি মোর প্রফেশনহান অর, তাইলে মি নিশ্চয়ই নিজে ব্রাহ্মণ আগ বুলতউ। যেতা আর্মিত আছি, যেতা দেশ সুরক্ষা দিতারা, উতা ক্ষত্রিয় নিশ্চয়। আর যেতা বৈশ্য, যেতা ব্যবসা বাণিজ্য করতারা, উতা বৈশ্য। আর যেতাই অন্য মানুরে সার্ভিস দিয়া উপার্জন করতারা, উতা শূদ্র। সো গীতাত যদি শ্রীকৃষ্ণই মাতিয়া থার যে মোর প্রফেশন উহান, উহানর গজে মোর বর্ণ ধর্ম নির্ভর করতই। সো মোর বর্ণ ধর্ম হিসাবে অধ্যয়ন অধ্যাপনা মোর বর্ণ ধর্ম। তার পিছতে মোর আশ্রম ধর্ম। মি এবাকা গৃহস্থ আগ। সো গৃহস্থ হিসাবে মোর যেতা কর্ম থাইতই, উতা সুপরিচালনা করানি, হবা করে করিয়া যানা, উহানই মোর অইতই আশ্রম ধর্ম। সো বর্ণ ধর্ম, আশ্রম ধর্ম যদি মি হবাক নির্বাহ করুরি, মোর ধর্ম সাধন অইল। ধর্ম পথে থায়া অর্থ উপার্জন করলে মোর অর্থ পুরুষার্থ সিদ্ধ অইল। আর কাম পুরুষার্থতে যদি যেতা ধর্ম পথে থায়া যে অর্থ উপার্জন করেছু, উতালো যদি মোর ডিজায়ার ফুলফিল করুরি, মোর কাম সাধনা অইল। আর তাইলে মুক্তি সুনিশ্চিত। আর তার গজে যদি মি খানি আহান ধর্মকর্ম, ধর্ম মানে রিলিজিয়ন, মি যদি স্পিরিচুয়াল এক্টিভিটি খানি করে পারুরি, ওয়েল এন্ড গুড, আরাকৌ হবা। সো মি কতিহান মোর টপিক এগ সম্পর্কে ন্যায় করে পারলু, ঠিক মাতে নুয়ারলু, কিন্তু গীতা বুলতে মি যেহান হারপাসু, মি যেসাদে উপলব্ধি করেসু, উসাদে আজি মাতিয়া গেলুগা। তে, এতা বুলিয়া আজি এরিং। মানুষ তাই নিয়ামপারা থ্যাঙ্ক ইউ, ডাহানিরকা, কিন্তু আই এম নট শিওর কতিহান ন্যায় অইল। ওকে, থ্যাঙ্ক ইউ, হাবিরে ধন্যবাদ, হাবিরে সমাপ্ত করুরি।